د پيغمبريا دروکني حذر بکيت. ونو د جومه کوويا وتي شما ميان، اما د باته گورگيا درندان. ونونه د ميوهياشو بشناسيت. مه انگيرنه د بوته خار و انجيرنه د علف هرز ميچنن؟ و هي صورت، هر درخت خو ميوه خو و بار مياره، اما درخت گن ميوه گن. درخت خو نميتونه ميوه گن و بار بياره و درخت گن هم نميتونه ميوه خو و بار بياره. هر درختی که ميوه خو و بار نياره، بورسه و د تش ونه موه. بنابر ای، ونونه د ميوهياشو ميشناسيت. نه هر که منه آقای مه، آقای مه خطو بکه و پادشاهی آسمو ره پيا ميکه، بلکه تنيا و که اراده بوه منه که د آسمونه وجا مياره. د او روز خيليا و مه موئن: «آقا، آقا، مه و نوم تو نبوت نکرديم؟ مه و نوم تو ديويانه ودر نکرديم؟ و مه و نوم تو معجزه‌يا زيادي نکرديم؟» اما و اونو و راحتي موم: «هرگز شمانه نميشناسم. د مه دير بويت، اي بدکاريا.» پس هر که ای قصه‌يا منه بشنوه و و ونو عمل بکه، چي پيا دونايه که هونه خوشه ري سنگ بنا کرد. بارو بارس، لفو ره اوفتا و باديا تون وزس و و او هونه زور آورد، اما او هونه خرو نبي، سی يه که پايش ري سنگ بي. اما هر که ای قصه‌يا منه بشنوه و و ونو عمل نکه، هي چي پيا نادونيه که هونه خوشه ري ريغ بنا کرد. وختی بارو بارس و لفو ره اوفتا و باديا تون وزس و و او هونه زور آورد، خرو بي و خرويش خيلي گپ بي. وختی عيسی ای قصه‌يانه و آخر رسن، مردم د تعليميا او ماقشو بورد، سی يه که و اونو وا اقتدار تعليم ميده، نه چي معلميا تورات ونو.